تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 482. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، فرهنگ شریف، فضل‌الله توکل قطعاتی را در دستگاه شور اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 482 تک‌نوازان.